Beati audi et in verbo Diuli et in Christiandorum tillui. Costi qui a son paròle an latin che vojàutri a capissi nen, donque l'é inùtil che mi i jë spiega, oh, stemi ben a senti. Ij mè cari parochian, dumìnica ch'a ven a l'é la festa dël nòst patrono San Grò e dla nòstra borgiò. Al nòst patrono, përchè a-j riessa na bela festa, a basta nen andé a l'osterìa anciocasse ëd vinàpola, a fé na bela paciada e peui andé fé la partìa ëd bòce o a taròch. Nò! Ma për onoré degnament ël nòstro patrono, a bsògna ch'a manchi nen a tuti 'l fonsion dla nòstra madre cesia, i avì capì? Oh, donque vardé ben, dumìnica a-i sarà mëssa cantà, ma stavira a la foma pì nen canté dai corista ëd Turin, eh nò, përchè s'a m'na ricòrdi ben, l'ani passà a l'han famla tròp gròssa. Figureve che apen-a rivà al pais, a l'han comensà a fé la Via Crucis da n'osterìa a l'àutra, an manera che quand ch'a son rivà an cesia a la mëssa granda, al moment dë taché ël Kyrie Christe, a son butassi a canté la Violeta. Ròbi, basta là, basta. Oh, st'ann, coma ch'a j'heu dicc, a la canteroma noi. Ma femi ël piasì, amnì tuta la sman-a a prové, altrimenti dumìnica a faroma dël vos grisi da fé scapé tuti ij sant ch'a-i é piturà tacà a la cesia, eh? Oh, anche na ròba ch'a j'heu da divi: a l'òrgano a s'é vastassi la cana dël do. L'àutr dì, mentre ch'a lo provava mi con Bastian ël sacrista, a s'é dëstacassi la cana e patatòch, a m'ha batimi an sla testa, fasendmi vnì na bërgnòcola gròssa coma na patata. Alora a j'heu parlaine al sor sìndich: a-i é l'òrgano con na cana rota e dumìnica a l'é ël dì dla festa, coma fé? E chiel a m'ha dimi da sté tranquil, che për dumìnica, festa dël patrono, am farà buté la cana ant l'òrgano. Oh, n'àutra ròba, e qui im rivòlg a tuti ij matòt e 'l matòti. Matòt e matòti, pijevi ben varda ëd mangé ël pom, përchè ël pom a l'é n'insidia, a l'é ël serpent ch'a v'lo fà mangé antërtojà antorn a la pianta. Vardé che pare Adam, ch'a l'ha vorsulo mangé, a j'é staje ël rusion ant la gola, e Eva a n'ha fà n'indigestion tala ch'a l'ha finì d'andé a la maternità, i avì capì? Andé nen a balé tuti sti baj a la mòda ch'a son la danassion, përchè pròpi dai baj a comenso j'ambrassamenti a suono di musica, e da j'ambrassamenti si va ai paciocamenti për andé a finì a j'apontamenti, e l'é pròpi lì ch'a-i sucede ël patatrach del corpo e dell'anima. E voi, pare e mari, ten-i d'euj ij vòstri fanciòt, vardé che la gioventù d'ancheu a l'é na rovin-a, e che adess ël masnà a vòlo an paradis ancora prima ëd nassi, e ògni tant na treuv quaidun an sacrestìa, e ëd chi ch'a l'é la colpa? Ànima dël quintòch, tanti a diso ancora ch'a son ij mè. Donque, pì gnente Charleston e pì gnente frita verda, i avì capì? Beati audi et in verbo Diuli et in Christiandorum tillui.